Pegambor hádise pak or maze formaiyé de, ze honó uggwá musolmanor morotfuaye zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mela fua yáto duwá mela fuare fali kuli zodi hoórot diyé de óile, ki hoiyé de ze? Tinnúa yáto duwá mela fuare hábai lobai, córiyot mutabek solai zodi hoórot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor maze añí loi, mela fuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfua mela fuaye perecán no ói. Mela fua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwá ba tinnúa mela fuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hoórot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor maze mela fuar baf loi añí pegambor loi en óiyum, ekká pegambor hísabe ekkená gorí kuthá ekkán ekkán usol táibo. No buzó né ki de? Mela fuar baf yá ekká tam lamar thalat táibo. Ó ekká boddiyar mela fuar baf. Hotá buzón né ze? Mela fua ede nam muhála no goríc. Kal kiyamot duniya yíanottún bekkúnottú zoó foribo, foribo né ze? Foribo né? Niki no foribo? Hozorot Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, hozorote Fatema roziyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora wasón no fúno né ze? Kobor ro hoddé Hozorot Abu Zar Gefari. أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Mora foribo né ze, koborot za foribo né? Ó murobbi, koboror zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né, no mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar koborostan ar enda gattola lagai garaicce na, ó fut. Óiyo né? Amate zuwa. Zodi koboror maze zodi fira no háito mone óile, Allar pegambore hoiyé de ín gora foribo ki no foribo? Foribo né ze? Kobor hoiyé de íba buijja, íba nobir zer fua, íba Sakki farar dhoóñr manúic, íba bor farar ukata, ó bade kessú no manibo. Allar pegambor zer fua, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha, hon Fatema hoibar né ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam te duijja thaimot cúndor gorí fúinno zano Hozorote Fatemar górot zai foóñice goi. Hozorote Pegambor yar agottún Fatemare zaibar agottún góttun eile giyé goi, Pegamborottún bul laiggé de. Beci duk gorí dormo yián aikká mondu bosi dom foóñice de. Óine ze duk faiyé né dormo yián. Pegambore Huda Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hondokor maze, feçor maze fattór bainné, bainné né ze? Feç uzu gorí no faredde bukke. Pegambore fattór bainné de, moidane Hondokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné de. Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito. Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Hoçé de Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahazab hoó, alem ókkole buzín, onoráttu buzíbar dorhar noóin. Gozuwaye Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainnér, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jaber zai aste gorí Rosulore dhakailo, Rosulullah sáhaba keram beggún fati anilo. Jaber to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hána naiyan beggún fuitthailo. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçote fattór bainnér, Jaber deker, Jaber hoór Rosulore hána hábaito. Rosule hoór ze hánare cót zone háito. Islam dormo onorá eéñte foóñiccé, buijjó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bani aró, hoóine ze, sallallahu alaihi wasallam hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bani Islam dormo ekká foddí ar maze foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fari aró, uacá ói giyé goi de, góttu neeli aró. Góttu neeli, hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhibil kar, gañtor fuaijja, Hozorote Abu Bakkar Siddik, saádde obazi ókkol rastar maze tíyai roiyé, Ya Aba Bokkor, ó Abu Bokkor, tui kiyólla rastar mazé tíyai roiyós? Ya Rosulullah, búk laiggé dé rastar mazé tíyai roiyum dé. Etún mazé pegambor Abu Bokkoror fúañti roiyé, hoddúr zai baade Umore tíyai roiyé, Umor, eéngorí kiyólla tíyai roiyós? Ya Rosulullah, ze size onóre góttu neelaiyé, size ane more góttu neelaiyé. Hotá gom gorí buijjó ziya, moksodot foóñsiba goi, ode ekká duróttu, añs ekká duróttu loilé, hotá buzí faron né ze, medikká hoóit fuissá ode iri zuwa. Alugulakká bec noforibó ze, noóile murubbi sáb. Tará tinizon zai baade Hozorote Abu Ayyub Ansari roziyallahu taala anhur górot zai goillé goi. Dhak marer, e góror mazé Abu Ayyub Ansari asé né? Bibiye hoódde, ya Rosulullah, Abu Ayyub Ansari nai, گھر والا موجود نہیں ہے۔ Etún mazé bibiye hoódde, ya Rosulullah, گھر والا نہیں ہے، گھر والی تو موجود ہے۔ Górwala no táile honnúa óile asé, górwali asé. En hoibar de Rosulore thánda faní hábai, sóoluk goda zarai, ruthi loi aró gustó loi hábai. Pegambore ruthi edde gustó Hozorote Fatemalla di biçaiye. No buzó né ki de? Hozorote bibi Fatema roziyallahu taala anhar górot zai foóñsir goi. Baf sáb de bái hóbor fai aró hoódde, ó baba, bar kule ekká nagori tíyo na, tuáñr saddor gán ekká melam mari do na. Ki hoiyé re? Oná lorasora kiyólla gorór, añí céc gorí diyum né ze? Oná di gonda ói céc gorí di na, keén hoó? E, lorasora goillé añí céc gorí diyum. Hozorote Fatema roziyallahu taala anhare bafe dhak marer, ó zi Fatema, górot asón né? En hoiyé matro Hozorote Fatema hoódde, abbu, one bar kule tágo, onór saddor gán ekká melam mari do. No buzó né ki de? Etún mazé saddor melam mari diye abbu ela golo gái. Abba, góror mazé hoor accíl yián, hosor óiye bóle dudiyom, hoor nai de tolla góror mazé boi roiyum diya. Ki nai de bóle ze? Ó bazi, atikká ide kurban uggúa hoor di no faillé, añárar beçi aindóttu kuare 12 bosóror tob báñgile. Báñge né ze? Ki beça uggúa loiyom de. Añí bana onor goi, añár goi hoó. Í maiyafuaindór adot. Ebbe zindigi bóre beça tíbai, ebbe hoor, ebbe baf marot diye fán gorí, hóde beça ibá to zindigi bóre ek zura hoor no failón de diya. Hozorote bibi Fatema, ó ekká boddiyar maiyafuain de, funor no hono meki giyé hono óibo. Asé né ze maiyafuain? Ekká boddiyar musolmanor maiyafuain. Tor jonnotor soddar óibo de Hozorote Fatema. Ibar gótona fún. Hozorote Fatema roziyallahu taala anha hoor nai de bafor saddore beçai baade, ai baade bafor muntu mosollat boiccí. Etún mazé bafore hoódde, abbu, onór zamai Ali góror mazé nai, añí góror mazé boi roiyí de hoor nai de tolla. Etún mazé bafe hoódde, ó solla Fatema, mosolla uthá. Ó ze Fatema, ki tul? Mosolla tul. Mosolla tulibar fúañti fúañti mosollar tole cúnar dó cáñdi ókkol thal maijjá. No buzó né ki de? Hozorote Fatemare hoódde, ó zi Fatema, tottú zodi mone hoódde cúna cáñdi ín loi loi faribi, zodi mone no hoódde óile tor bafor dóilla gurboti zindigi gorí faribi. Keén Fatema? Etún mazé hoódde, abbu, añáttu cúna cáñdi ínor dorhar nái bóli ói juwab dibe. Hozorote Fatema roziyallahu taala anha keén nekkar maiyafua só, ekká keén nekkar né, bicí nekkar ze. Hozorote Fatema zettó mazé moidane mahácorot zai foóñsibo goi, etún mazé Hozorote Jibril dhak maribo, Fulsorator gañçor mazé. Hozorot Fatema Fulsorat far óibar thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam zai fañs foóñsibo goi, ya maácaral ambiya, ya auliya, ya ulama. Ó ulamaye keramor jomaat ól, abdal ólor jomaat ól, kutub ólor jomaat ól, nobi ólor jomaat, wazi ókkolor jomaat, bekkún tiyai zo goi, tiyai zo goi, Muhammod ki lokto jigor Fatema a raha hai. Hotá buzí faron né? Hozorot Tanobi rahmatullah alaihi formadde, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam dhak maribo, ó nobi ólor jomaat, abdal ólor jomaat, siddik ókkolor jomaat, suwalin ókkolor jomaat, ulama ókkolor jomaat, tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi, nobi ki lokto jigor Fatema a raha hai. Allar nobir hoillar boro Hozorote Fatema, ere tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi. Yaghuddu absarakum, dháke dhak maribo, tuáñra suk hemmikká gorí filo, tuáñra suk ki gorí filo? Hemmikká gorí filo. Hozorote Fatema duniyar mazé nizor gaáre burhát dófini din onno noile de tolla. E maiyafua, ó bái, añára losor no goijjó. Duniyar mazé nizor gaáre alga morotfua no dháke de tolla. Óine ze, kiyamotor maçor mazé, Fulsorator mazé, jam óibo de ottót mazé, ódin hoilám de zuwa. Fulsoratot jam óibo de ottót mazé, Hozorote Fatema aibó de ottót mazé, Hozorote Jibril dhak mari, bekkúnor suk hemmikká goráibo, kiyamotor maçot no dekibálla. Hozorote Fatema moribar cómot mazé, Hozorot Alire hoódde, "Ya Ali, Hozorot Fatemar gusól hone diyé ze?" Há? Bedaitta hotá iín onorar héçe asé né? Hóde beça moille hóde beçiye sai no fare bóle? Onora ekkebar sai fare né? Há? Beça moille beçiye sai fare né? Há? Kiyá no kalla hodún fare, fare hodún kalla? Beça moille beçiye sai fare, beçi moille beçaiye sai fare. Hozorote Fatemaye hoódde, "Ó Ali, mui duniyattún zoonor fore mor gusóllán tuñí Ali diyó." Monot táibo né ze? Bedaat maáfillum añára Diyobondi aleme, bedaitta hotá iín nazaiz hóde no rakíyum. Beça moille hone sai fare? Beçiye sai fare. Añára Sodul Amin Moloi sabor cagirit. Hotá buijjó né ze? Añára Diyobonottún fare ki aiccé de, Háthazarittú fare ki aiccé de, alem ólor cagirit. Añárar muúntu no fare iín no hoiyó. Beça moille beçiye sai fare, no sai, no sai, no sai. Hé, sai fare né? Beça moille beçiye sai fare, beçi moille beçaiye sai fare. Ó bái, nizor bibittu aró beçalla ador mon asé né? Hoó na, bibilla beçattu aró ador mon nái, beçalla beçittu aró ador mon nái. Ó bái, baf ma moille Islamor mazé suk hodin manaito hoiyé. No mate wa? Mosala de kessú nái ba, zolon radi no fúno. Honó uggúa maiyafuar beça mori giyé de óile maiyafuattún tin din mula, húcbu asbo no lagai, góror mazé cúndor gorí boói táa foribó. Zodi nizor cámi moijjé de óile, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah Kuranor mazé formaddé, tor cámi zodi mori giyé de óile, tottú sair mac 10 din góror mazé ki entezar gorá foribó. Onorare iín entezar goré ná? Añáre hédin ná, añár bái uggúa, sazato bái uggúa ek zagar mazé imamoti goré. Añáre kol maijjé, hóde añáre maijjé dháke fara, añára bekkúne hóde maijjé ekkán mosala hoó na. Aññí de ki mosala? Hóde aññí imamoti gorí diyé, añáre hé farar hóde, ar uggúa moloi sáb uggúaye hóde maiyafua uggúare beça mori mottor ki di félaiyé? Neká di félaiyé. Toi ela keén gorá bóde, neká óibo né? Aññí de neká noóibo. Kiyá? Allaye yatarabbasna hoiyé, entezar goitto hoiyé hodin, sair mac 10 din. No buzó né ki de, añár badu maiyafuain beça moille kúci óibo, sair mac bordac goríbo né?